السلام علیکم دوستو، یتھ ویڈیوس منٛز کرو أسۍ أکِس وائرل ویڈیو کلپہِ متعلق کتھ، یُس زن سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ وٕنکیٚس واریاہ زیادٕ وائرل چھِ۔ دوستو، یُس زن کۄکرناگٕچ اکھ لڑکی، بیٚیہِ چھُ بیاکھ اکھ لڑکہٕ۔ دوستو، یِم چھِ گرٕ ترٲوِتھ ژٔلمٕتۍ۔ دوستو، گۄڈٕ ترٲیِو تُہۍ یتھ ویڈیو کلپہِ پٮ۪ٹھ نظر، تتھ منٛز وٕچھِو تُہۍ یہِ لڑکی کیاہ چھِ ونان۔ گۄڈٕ ترٲیِو تُہۍ یتھ ویڈیو کلپہِ پٮ۪ٹھ نظر، تمہِ پتہٕ کرو أسۍ برونٛٹھ کُن کتھ۔ السلام علیکم، مےٚ چھُ مصباح جان، ڈاٹر آف بشیر احمد شیخ۔ أسۍ چھِ روزان کۄکرناگ ناروپورہ۔ بہٕ چھَس کران SHO صٲبَس، DSP صٲبَس بیٚیہِ گرِکٮ۪ن یہِ اپیٖل کہِ اَسہِ گژھن نہٕ ژھانڈٕنۍ کینٛہہ۔ بہٕ درٛایَس پننہِ مرضی سۭتۍ۔ بیٚیہِ باسیو اَسہِ خطرٕ تَتہِ، اس لیے درٛاے أسۍ تَتہِ۔ لہذا کٔرِتھ چھَس بہٕ تِمن گُزٲرِش کران، اَسہِ گژھن نہٕ تِم ژھانڈٕنۍ کینٛہہ۔ تَمہِ باوجوٗد تہِ آیے اَسہِ یِم کورِ مَنٛگنہِ، مگر میٛانیو گَرِکیو مون نہٕ کینٛہہ۔ تِمو ہیٚتۍ اَسہِ قتل کَرٕنۍ، اس لیے گٔے أسۍ مجبوٗر ژَلنَس۔ وۄنۍ چھُ، اگر أسۍ کُنہِ ساتہٕ واپَس تَرو تہِ، اَسہِ سۭتۍ گژھِ نہٕ کٕہٕنۍ چھیڑ چھاڑِنۍ کَرنہٕ۔ بیٚیہِ چھَس بہٕ کَران سرپنچ صٲبَس تہِ گُزٲرِش، سُہ تہِ وَنہِ تِمَن، اَسہِ سۭتۍ گژھِ نہٕ کٕہٕنۍ چھیڑ چھاڑِنۍ کَرنہٕ، نہ گژھن اَسہِ سون ٹٮ۪نشَنٕے رَٹُن۔ دوستو، وٕچھِو تُہۍ ویڈیو کلپ، اتھ منٛز کیٛاہ چھِ یہِ لڑکی ونان۔ یہِ چھِ ونان کہِ بہٕ ہسا ژٔجِس پننہِ مرضی پٮ۪ٹھ، مےٚ ہسا اوس گرِ باسان خطرٕ، مےٚ ما مارن گرِکۍ، اس لیے بہٕ ہسا ژٔجِس أمِس لڑکس سۭتۍ تہٕ وۄنۍ ہسا کرو أسۍ خانٛدر۔ تہٕ مےٚ ہسا ونیو گرِکٮ۪ن کہِ بہٕ کرٕ أمِس سۭتۍ خانٛدر، لیکن گرِکٮ۪و نہ ہسا مون کِہینۍ تہِ۔ دوستو، ییٚتٮ۪س چھُس بہٕ اکھ رِکویسٹ کران کہِ أمۍ لڑکی کوٚر اتٮ۪س مےٚ باسان پننہِ حساب غلط، کیونکہ یہِ ژٔج أمِس لڑکس سۭتۍ۔ کیٛاہ پتہ کہِ لڑکہٕ زن ژھٕنہِ أمِس پگاہ أمِس لڑکی ترٲیِتھ، پتہٕ چھُ أمِس پننِس مٲلِس ماجہِ نِش واپس یُن، اس لیے أمِس پزِ ہے نہٕ اتٮ۪س گرٕ ترٲیِتھ ژھٕنُن کِہینۍ تہِ، أمِس پزِ ہے گرِکٮ۪ن بیٚیہِ تہِ ونُن کہِ مےٚ ہسا چھُ أمۍ سٕے سۭتۍ خانٛدر کرُن۔ تَمہِ پتہٕ تہِ اگر یہِ تھوڑا بیٚیہِ تہِ کرِ ہے، گرِکٮ۪ن وَنہِ ہے تہِ، گرِکۍ ما مانہِ ہن أمِس، أمِس پزِ ہے نہٕ یُتھ قدم تُلُن کِہینۍ تہِ۔ دوستو، تۄہہِ کیٛاہ چھُ اَتھ بارس منٛز وَنُن؟ کومنٹ باکسَس منٛز ؤنۍ زیو ضروٗر۔ یہِ ویڈیو کٔرۍ زیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر، بیٚیہِ اگر چینل پٮ۪ٹھ چھُو نٔے، چینل کٔرۍ زیو ضروٗر سبسکرایب۔ باقٕے مِلو نٔیِس ویڈیوس منٛز، توٚتَس تام چھُو تۄہہِ سارنٕے اللہ حافظ۔